وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما, бу асгьабадан айтылып геле, قال, бу айта: أقبل رجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم فقال, бир адам Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны уьстюне гелме де гелип айтгъан: أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى. Мен сагъа байъат этемен деген. Байъат деп айтагъан зат къумукъча ант ичирив. Ант этемен сагъа деген. Сагъа присяга беремен деген, орусча айтгъан заманда, гьижра этежекге де, ай, Маккадан гёчюп гетежекге де, والجهاد, жигьадгъа чыгъажакъгъа да мен Аллагьдан зувап къаравуллайман деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, قال, бугъар айтгъан: فهل لك من والديك أحد حي؟ Сени ана-атангны бири де савму деп сорагъан. قال: بل كليهما. Бу айтгъан: экеви де сав деген. Экеви де сав деген. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: فتبتغي الأجر من الله تعالى؟ Сен гертиден де Аллагьдан зувапны сюемисен деген. Гьали бу ерде муну сораву бермеклигини маънасы булай: сен жигьадгъа баргъан, гьижра этген деген атны сюемисен, яда Аллагьны янындан зувапны сюемисен деп. قال, бу айтгъан: نعم, Аллагьны янындан зувапны сюемен деген. قال, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бугъар айтгъан: فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما. Сен ана-атангны янына къайт ва олагъа яхшылыкъ эт деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Бухари, Муслимде гелген. وهذا لفظ مسلم, биз охугъаныбызча, Муслимде гелген. Гьали бир-бир ишлер бола, эсинге геле, я, жигьад уллу зат чы, гьижра уллу зат чы деп, а сени нафсынгны сындырмакъ бола башгъа затда. Сени нафсынгны сындырмакъ, юрегингни сындырмакъ, сен шу мен деп айтагъан. Гьали нечик болуп, бир адам токътагъан, жигьадгъа бараман, бу жигьадгъа гетсе, ана-атасы языкъ къалажакъ, башгъалары бар жигьадгъа барма, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ана-атангны янында тур деген. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, этме де этип, ана-атасыны янында турмакъ жигьадгъа бармакъдан да сыйлы болуп токътай шу адамгъа. Шолай бир-бирде бизге де тийишли бола. Гьали мисал учун бир мисал алып къояйыкъ. Бир ерге барабыз ишлемеге. Бирев болма тарыкъ бир тынч ишни этеген. Бирев болма тарыкъ сен ону эт, муну эт деп айтып турагъан адам. Бирев болма тарыкъ бир тынч затланы алып гелеген. Бирев болма тарыкъ къыйын ишлени этеген. Сен сюесен бар адам гёреген ерде болмагъа, яда буса бар адамгъа сёйлейгенде болмагъа. А сагъа зувап артыкъ болма бола башгъа ерде. Сени бирев де гёрмейген ерде, сени къыйынынг артыкъ болагъан ерде, сен, не билейим, башгъалардан айрылагъан ерде. Шу зат, зувап Аллагьу Тааланы янында кёп бола, сен оьзюнг нафсынгны утгъанча заман. Сен оьзюнг кепинг гелеген зат этсенг, зувап болмай къалма да бола. О саялы биз оьзюбюзню атыбызгъа къарама тарыкъ тюгюлбюз. Ичибизге, оьзюбюз, нафсыбыз къанагъангъа. Биз къарама тарыкъбыз «Аллагь учун» деп айтагъан затгъа. Не ерде болса да, не ерде болса да.